Awle, tuni tâk ah hin, tuni Good Friday ahina tawh kisai in, nitâk lam ah hinle Pathian thu kipawlkhawmna nei kit leng ti ut um ahi ziakin program a hung kisiam a, record a hung kibawl kit a, zia hi i ngai u. Taksa leh thagau malsawmna tamtak mai i don ding uh hi a kitup leh a kidoi pen ahi ti chu ka va gendok masa, pauchapna hung nei ing, ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni ziltawp ni pha Good Friday ahina ziak chu la chapa chang khat neisun lei hun sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista'n ka gitlona zosiau pua ah, cross ah ka gitlo man uh a piakna ni, nikhua ahi. Van gam kot lei hon piakna, ei hon piakna nikhua ahi ziak ah kei u â ding ah ziltawp ni pha Good Friday ahi ti ka he ua. Lei hepina lopi tak mai leh ka Lalpau Jesu Khrista'n thi tiang ah ei tatdawnna ziakin la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tichun Hepa, ka Lalpau Jesu Khrista cross ah thi ding kuan ah ka gitlo man uh pia ah cross ah kikhaikan lai a, thumal a la gente haw kipat ah hin ka zil ding ua poimaw ma ma zingte haw a um a, ziate haw chu zil dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima'n la thutakte bep cha ka gendawk ngaithadawk a, nate haw'n le la thutak chu ahi bang tak hethei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don uh ahi. La thu in ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei holimpi in ti in, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni'n i Lalpa Jesu Khrista'n i gitlo man pia ah cross ah thina, van gam kot ei hon piakna ni ahi ti i he ua. Zia i gitlona man pe ding ah cross ah khaikâng ah um lai chun i Lalpa Jesu Khrista'n thugen pasagi a la nei a. Ziate haw chu ei un i het ua i zil ding ua poimaw ma ma zing um ahi ziakin, ziate haw chu zil dingin kisingsa hitin, Bible châng, châng têl chuam le hung nei pua'ng ka tin, zia thugente haw chu a ban ban ah sim dingin, gen dingin kisingsa hitin. Cross ah a thi ding kuan ah khaikân ah um lai i Lalpa Jesu Khrista'n a thugen hi i ngaitua ahileh a lopi ma ma zing a. Pasagi a gente lak ah a masa pathumte chu bang a gen em i ti ahileh, midangte a ngaikhawkna thu mu in a um a. A palina chu a lailung pen chu bang a hem i ti leh, ama leh Jehova Pathian kikâl thu a hung gen a. Chuleh a nunung pathumte ah chun bang a gen em i ti leh, ama leh ama personal a dingin a gen ahi ti i mu. Ziate chu a ban ban in vak sut to hitin, i zil ding ah poimawte i het ua i zildaw theina ding un, phatak chan ngai dingin i vak kichial kit sawn sawn ahi. A kamchang masa pen chu bang a hem i ti hileh, Chanchinpha Luka'n a la ziak bung 23na, châng 34na hin mu dingin a um a. Jesu'n, He Pa, amau hi ngaidam in, a thil hiu a hetlo ziak uh ahi, a ti. Aisan in a puante chu a kihawm tau a, He Pa, amau hi ngaidam in, a thil hiu a hetlo ziak uh ahi, a ti. Jesu Khrista'n ei hepina hin ngaidam la a nei puai ti chu a kichian ma ma zing a, chuleh khenchuam le a nei puai ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ama cross a khendentute haw leh nang leh kei migilo gitlona ziak ah thi ding ahi tâk ziak ah chun, mihing ngaituana chun a khendentute kha hânsia law mai chu ahi. Hilele a hepina'n khenchuam a nei pua, chuleh ngaidam la a nei puai ti het theina dingin, He Pa, amau hi ngaidam in, a thil hiu hi a hetlo ziak uh ahi. A khendentute leh migilote chu ngaidam dingin ngaidamna ei la dot piak ahi ti chu kichian tak mai in i mu ahi. Ziaziak ah chun ngaidam la a nei pua, chuleh khenchuam le a nei pua. Ahinla zia a ngaidamna leh khenchuam lo, khenchuam neilo ah a umna, pom nuam lo nolte haw vang chu gawtna chang ding ah kilawmmawng ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun tuni tâk ah hin nang leh kei ei ngaidamna hi muchian ah, hechian ah, kisan ah, aw keima leh ei ngaidam ahi ti i het dingin doi um ma ma zing ahi. A kamchang panina ah chun bang a gen em i ti hileh, i simna nuai lam ah Luka, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 23na, châng 43na chun hiti'n a kizik a: Jesu'n a kiang in, Ti tak zet in ka hil la hi, tuni hin Paradis ah ka kiang ah um ding la hi, ti'n a dawnhu tai, a ti. Zia tak ah hin i zil ding ah poimaw ma ma zing a um a. I Lalpa Jesu Khrista cross ah kilden ah khaikân a um lai ah chun, a changlam ah le a veilam ah le migilo tualthatte chu khaikâng in a gitlona ziak ua that dingin thi dingin a um u. Zia hun ah chun, a bul ah chun a pani un a eng ho ui. Ahinla, pakhat zawk chu a gilo, migilo ahi a hung kihe. Chun, a lai ua kikhen den chu Lalpa ahi ti a hung he ta. Zia chun, aman, La gam la tun tak leh ei he zing in aw, ti haw a hung gen ah khan, aman a ngaidamna thu a hung channa ahi. Ti tak zet in ka hil la hi, tuni hin ka kiang ah Paradis ah um ding la hi, a ti hi gitlo kisikpa kiang ah a gen ahi ti i mu ahi. Zia hun ah hin hukdamna tawh kisai ah i zil ding ua poimaw ma ma zing a um a. Khatna ding ah chun, hukdamna hi khawvel ah damna laite mi zosia â ding ah chun, khoi mun hileh, bangtik hileh, maw, khoi mun hile le, bangtik hi ziang le le, zia hukdamna chu ei â dingin a um thei ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia hukdamna kot chu khoi mun hile le, bangtik hun in le hong ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Gilo hi kihe ah, gawtmun chia ding ahi kihe chian ah, zia chu chia nuam lo ah kisikte haw â ding ah chun hukdamna kot chu hong zing ahi ti chu a kichian a. Pathian nasepte hetchianna chun van gam chia theina kot chu kihong ngal ahi ti mu thei in a um ahi. A panina ding ah chun, zia tak ah chu vak zil ding ah poimaw panina ding ah chun, hukdamna ding ah chun Pathian nasep ah kingak, Pathian hepina ngansia top mai chu a hun ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Pathian in sep ding cheng sêm ahi tâk ziak ah chun zia chu ngansia mai ding chu kilawm, zia chu ngansia mai ding chu hukdamna ding ah chun a bukim ahi. Ahinla mi khenkhatte chun zia chu a nol kha theina lai uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pom nuam lo ah, pang ham ham gote haw, amau nasep bang hem khat bek, Khrista'n a nasep bukim ah bang hem khat hel gote haw chun zia chu a chang kha thei lo ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Cross ah hin mi pathum mu in a um a, i gen zo ta. A lai chun Jesu Khrista, a pang leh a pang ah chun migilo pani i ti ta. Hile le tuni a, a thi ding kuan ah hin mi pathumte hi vak gen chian nalai leng ka nuam a. Cross ah hin mi pathum mu ding a um ahi ti i he chian a. Khatna ding ah chun, kua hem i ti leh, gitlo man ding ah thi, zia chu i Lalpa Jesu Khrista ahi. Zia ban ah chun gitlona tawh thi khat a um a, zia chu kua hem i ti leh gitlo kisik lo ah, a gitlona tawh cross ah thi den pa kha ahi kit a. A pathumna ding ah chun kua hem i ti leh gitlona pang lo ah thi a um a, zia chu kua hem ti leh migilo kisikpa, ti tak zet in ka hil la hi, tuni hin Paradis ah ka kiang ah um ta'n la, um ding la hi, a ti pa kha ahi ti i mu ahi. Zia bep chu hilo in cross bul ah hin mi chikim mu thei dingin a um kit a. Ziate chu kuate ahi vem i ti leh, a khatna ding ah chun bangma helo, bangma le ngaisak lo, cross bul ah ding ah en mai mai, Jesu Khrista cross ah thi lai ah a le en mai mai. Bung 23-na, Luka bung 23 châng 35-na khan ei gen piak a, mipi chu na kiang ah dingin a le en zing un, a ti. A le en mai maite haw kha ahi a. A ban ah chun kuate a kimu kit em i ti leh, kisa khaw mi sakte, châng 35 ma ma a tawpna lam ah chun, a kiang ah lamkai a la dingte chun a hun eng ho un, Pathian mi têl Messia chu la hileh midang bawn hukdam sek ah, kihukdam lechin hi ding a pua em, ti in. A eng ho pawlte a um kit u, kisa khaw mi sakte. Zia ban ah chun mi chikim umte lak ah a pathumna ding ah chun kuate a um em ti leh, nei leh go bep buaipite a um kit u. Ziate chu châng 34-na hin a gen kit a, ziate chu kuate hi vem i ti hileh, a puannâkte chu a kihawm un, a ti. Jesu Khrista cross a thi lai a, a puannâkte a la kihawmte haw kha tawh tuni a, a Khristian hinkhua ngaitua lo a, Khristian ka hi kiti leh le, Pathian thu le ngaitua lo a, nei leh lam bep buaipite a um tho ahi ti i mu thei kit bawk ahi. Chuleh, a ban ding ah chun mi chikim, a chikimna ding ah chun Pathian hawl tak takte, châng 42-na hin a gen a. Zia zaw chun Jesu, la gam la tun tak leh ei he zing in aw, a hung ti chu. Jesu a hawl tak takte, mi chikim, a khatna chun bangma helo ngaisak lo ah, en mai maite, kisakhawmi sak piangthak lote, a eng hotute, sum leh pai bep ngaitua, Khristian hinkhua sakhua ding le ngaitua lo, a thagau hinkhua ding le ngaitua lo, nei leh lam bep buaipi, a puannâk kihawmte, Pathian hawl tak takte, Jesu, la gam la tun tak leh ei he zing in aw, ti a um uh ahi ti i mu ahi. Zia tak ah i Lalpa Jesu Khrista cross a thi a, a thipi a kiang ah migilo hukdam a um pa hin, hukdamna chang pa hin, Pathian thu hi neucha bep a la he. Ahinla a thagau lam hinkhua ding ah chun nasa tak mai in vakna a la nei ahi ti chu i mu thei ahi. Ama het chu bang a hem i ti leh, thina chu a kichaina ahi puai ti a he. A panina ding ah chun, a gitlona leh Pathian vaihawm khum, a gitlona chu Pathian vaihawm khum tâk, Pathian in thiamlo a chan tâk ahi ti leh a kihe. Luka bung 23 chang 41 haw kha i sim ahileh, chuleh bung 23 chang 41 kha i sim kit ahileh, aman a het chu bang a hem i ti leh, Khrista chun gitlona a nei puai ti leh a he kit a. A ziak chu a lawipa tawh kihona khan, ama hin gitlona neilo ahi, a ti kha la maw le. Chun ama hin chang 42na hin a gen a, Jesu chu Lalpa ahi ti a he ahi. Lalpa, la gam la tun tak leh ei he zing in aw, a ti. I Bible zia pen hin a zik kha puai le le, a bului zaw kha en le chun u, Lalpa, la gam la tun tak leh ei he zing in aw, a la ti. Jesu chu Lalpa ahi ti a la he chian ahi. Chuleh, genpiaktu poimaw ka hi ti a kihet ziakin, ama chu he zing dingin a la doi ahi ti i mu. Chuleh, Jesu chu hung kit ding ahi ti le a he. La hung kit tak leh, a ti sese kha maw. Chuleh, suapite, zia aman Jesu Khrista a hetchianna kipat ah chun kumtuang hinna chu a nei ahi. Nang Pathian Jesu Khrista la hetna chu bang gual in la he em? Zia cross ah thi ding kuan pa hin chu mihingte thina chu a kichaina ahi puai ti a he chian a. Gitlona a neite haw chu Pathian lungnatna vaihawm khum tâk ahi ti le a kihe, a kisik a. Jesu Khrista chu gitlona a nei puai ti a he. Chuleh Jesu chu Lalpa ahi ti le a he. Chuleh genpiaktu poimaw ahi ti le a he kit a. Jesu chu hung kit ding ahi ti a het ziakin, ziate jal ah chun aman hukdamna a kichan ahi ti i mu thei, i he thei ahi. Nang bang gual in Jesu chu la he em? Tuni cross a hung thi a nang hung tandok pa chu bang gual in la he em? Nangma leh nangma la kingaitua ding ahi. A kampau, cross a thi ding kuan ah, a kampau pathumna chun, Chanchinpha Johan ziak lam khu i sim ahileh a kichian a, bung 19na, chang 26 leh 27 haw hi i sim ahileh kichian tak mai in ei genpiak a. Jesu'n a nu leh a nungzui hepi kha a kiang ah ding zing a mu'n, a nu kiang in, Numei, la chapa kha en in, a ti. Zia zaw chun a nungzui kiang ah chun, En in, la nu kha, a ti. Ziaphat ah chun nungzuipa chun ama nu chu a in lam in a pui tai, a ti. Zia hun ah hin i het ding a poimaw ma ma zing chu, nu leh pa za ding a genna leh, Thupiak thak ka piak la hiu, kihepitu un, a ti hi a sudik in a subukim ma ma zing ahi ti i mu chian ahi. A vêl in hung gen ing ka, Numei, la chapa kha en in. Zia zaw chun a nungzui kiang ah chun, En in, la nu kha, a ti. Zia chu i het ding a poimaw chu, nu leh pa za ding a genna leh thupiak thak kihepi ding a ti hi ei uh â ding ah ei sukbutin piak, i etton ding un a la siam bukim ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. A lailung a palina i gen tâksa gual ah chun, a palina a gen chu bang a hem i ti ahileh, Chanchinpha Mathai ziak hin zia hi a la gen chian sese a, bung 27na, châng 46 leh 47 haw hi i sim ahileh kichian tak mai in a gen a. 46na a tawp lam ah chun hitin a ziak a, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, a ti chu. Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, a ti. Jesu hungna ziak leh a thokna ziak he mumal lo ah umte kiang ah chun, Chanchinpha Mathai ziak bung 25 châng 41 in a gen gual ah khan, a vei lam ah umte kiang ah chun, Nanghaw gitlo bawlte haw, Setan leh sawlchâkte umna ding kumtuang meidil ah chun chia un, a ti kha a chan ding uh lawm mawng ahi. Tuni'n Jesu Khrista'n a thugen pasagite hi la baihat suak mai thei hile le, i zil ding a poimawte chu bang a hem ti i het lo ahi chun, Nanghaw thil gilo bawlte haw, Setan leh a sawlchâkte umna ding lam ah chun chia un, a vei lam ah umte, a vaihawmna ding umte gual kha hi khâk ding la um ma ma zing ahi. Zia hun ah hin, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia ziang la hem, ti a kiko lai hin, zia hun ah hin Jesu Khrista chu nang leh kei gitlo cheng cheng kha a pua. Cross ah hânsia dong, Galatia bung 3 châng 13na khan, dan hânsia nuai ah pat ei tatdok ahi dan a gen a, i gitlonate pua ah dan hânsia dong ah um ahi ziakin, cross ah kai kâng lam tapo chu hânsia dong ahiu a ti a, Bible in a la gen kha hânsia dong ah um ahi ziakin, Pathian hing leh thiangtho chun gitlona kiti chu a mu theilo ahi. Hebrai bung 1na châng 13 khun leh a gen a, ziaziak ah chun Jesu Khrista chu cross a thi ding kuan ah chun Pa Pathian chun khatvei chu hun chomcha ti ti a kihei mangsan ahi. I gitlona tawh thi ahi lai tak ah chun, a ziak chu Pathian hing ahi ziakin, zia hin i het ding a poimaw chu, Pa Pathian leh Chapa Pathian hun chomcha a va kikhenna chu nang leh kei Pa Pathian tawh kumkhuatuang ah i um khawm theina ding ah ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Kumtuang kumtuang ah Pathian tawh i um khawm theina dingin Pa tawh Chapa Pathian chu a kikhen uh ahi ti i mu ahi. Chun, a pangana ding ah chun bang a gen em i ti leh, Johan bung 19na, Chanchinpha Johan in a la zik bung 19na lam hin a gen chian ma ma zing a, zia hi châng 28na chun a la gen a. Bang a gen em i ti leh, a tawpna lam ah chun, châng 28na a tawpna lam ah chun, Ka dang a châk hi, a ti. Jesu tuihing lui, Calvary ah hung kang lo ding ah luang i ti kha, Pathian lekha thu a guitun theina dingin ka dang a châk hi a hung ti ahi. I Bible chun a gen a, Jesu'n thil bangkim a bukim tai ti a het phat in, Pathian lekha thu a guitunna dingin ka dang a châk hi a hun ti, a hun ti tai a ti chu. Pathian lekha thu a guitun theina dingin ka dang a châk hi a hung ti ahi. Pathian hi ziang maleh nang leh kei gitlona ziakin taksa dangchâkna chu a hung thuak in, dangchâk haksatna huaise tawp khawk thuak in a hung um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia thokna a dangchâknate haw hi suapite, tuni'n a dang a châk ta puai. Taksa in a dang a châk ta puai. Zia ni khan taksa chun a thi ding kuan ah chun taksa in dangchâk maleh tuni'n taksa'n a dang a châk ta puai. Thagau lam in a dang a châk thei ahi. Nang a hepina ziakin. Zia a dangchâk suknona ding ah chun nang la poimaw ta ahi, nang la hi a ngâk la chu. Taksa dangchâk ah tui vak dawn ah i dangchâk a phat gual ah chun, a tatna la vak hetthiam ah, a lungnuam ah, zia tak thagau lam dangchâkna ama â ding a phat ding chu ama'n a ngâk la pen ahi ti la hetmil lo ding, i hetmil lo ding ahi. Zia chu heta i hi ahin chunle, i nisin hinkhua mat dan ah khan ama doi lam sêm ding ah chun eima ziakin a dang a châk thei ahi, suapite. Tuni'n Jesu Khrista sudang châktu hilo ah, sudang notu kipâksaktu hi dingin i kisingsa ding ahi. Pathian lekha thu a guitunna dingin a tina chu Sam number 69na kha sim leu chin, châng 3na, châng 4na, châng 8, châng 9na leh châng 21na khun a la gen ahi. A pagukna dingin, cross chung ah a thugen pasagite lak ah a pagukna ding ah chun, Johan bung 19 châng 30na'n a gen a, a lailung kha ahi, a kichai tai, a hun ti, a kichai tai. Zia hi Greek pau ahi, Greek pau ah chun tetelestai a ti. Tetelestai ahi. Sappau ah chun, it is finished ahi. Zia chu, it is forever done. Kumtuang a ding ah sep bukim ahina a gen ahi. Zia hi kumtuang a ding ah chai ahi tai ti a genna ahi. Zaw ahi tai a tina ahi. A umzia chu bangma helbe phal hi talo. Maw, a diak ah mihingte nasep pha haw chu hel phal hi talo. Khrista'n ei tatna ah chun hel lo hial ding ahi. Eima phatna, eima hoina, eima nasepte haw kha Khrista'n ei tatna kha hel tâk lo hial ding ahi tina ahi. Artist thiam tak mai khat in drawing a zik a, zia drawing a zik nal ma ma zing, milim a zik nal ma ma zing chu a hung chai ah chun, tetelestai, zaw ahi tai, it is finished. Kuama chan a ruang a hem ahiloleh khoi tak hem, zik be, hel be phal tâk lo dingin, zia gual ah chun aman tatna chu ei u â dingin a hung sêm bukim ahi. La gitlona, ka gitlona chu bukim tak mai in aman a pawmang ta ahi. Hel be ding um talo in a sêm bukim ta ahi. Kumtuang ah bangma hel be ngai talo dingin ei tan zo ta ahi tina ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha Johan zik bung 1 châng 29na khan, en tiam un Pathian belam no, khawvel gitlo pawmangpa saw a tina, khawvel gitlo pawmangna chun nang gitlona, kei gitlona bukim tak mai in a pawmang ta. Zia la gitlona man chu nang piak ding a um ta puai. Bukim tak in a le ni hial in aman a pe tai ti Isai bung 40na khu i sim ahileh a gen ahi. Bukim tak mai in Jesu Khrista chun i gitlo man a pe tai, ei tan ta ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Hebrai bung 9na châng 25 leh 26 ah chun hitin a kizik a, vak sim ing ka. Hebrai bung 9 châng 26 leh 25 leh 26 ah chun hitin a kizik a, thiampu lian pen gancha thisan chawi ah kum sin ah mun thiangtho pen ah a lût sek gual in ama chu kithawi dingin a lût puai. Chuti hiloleh khawvel kisiam til ah kipat tamveipi thuak ta ding ahi'n, himaleh hun tawp lam ah hin gitlo sukmanna dingin ama ngei chu khatvei thun a hung kipe ta ahi. Gitlo sukmanna dingin khatvei thun a hung kipe ta ahi. Cross ah khatvei a kipiak ah khan gitlo sukmang ahi tai ti a gen chian ma ma zing ahi. Zaw ahi tai ti hi i Bible hin en leu chin thum vei hoi tak in a la kizik a. Zia chu Genesis bung 2 châng 1na khu i sim ahileh, Pathian in khawvel ah thil zosia a siam chaina, it is finished, zaw ahi tai ti'n a la kizik a. Chun Johan bung 19 châng 30na dan i simna khan a gen kit a, Jesu Khrista'n hukdamna na a sep bukim ah chun, it is finished, a kichai tai, ahiloleh zaw ahi tai a la ti kit ahi. Zia chu a panina ahi. A pathumna ding ah chun Thupuan bung 16 châng 17na lam ah khun gawtna chi sagi, belbu sagi a sunthâkna, a chaina khan zaw ahi tai, it is finished, a la kigen kit ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chun Jesu Khrista'n cross ah a thugen a pasagina chu bang a hem i ti ahileh, Chanchinpha Luka'n a zik bung 23 châng 46 ah hin a gen a, He Pa, la khut in ka thagau ka hun vopsak hi, a ti. He Pa, la khut in ka thagau ka hun vopsak hi, a la ti. Khrista'n ama hinna a pedok a. Kuama'n lâk le a lâkpiak theilo leh lâk le a lâkpiak lo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Jesu a thi a hin thiltungte haw hi i et ahi chun, sipai za hotu i mu. Luka bung 23na, châng 47 haw i sim ahileh i mu. Jesu chu Pathian chapa ahi ngei dan a la gendok a. Chuleh Jerusalem temple ah puanzâk chu hung kêk ta, zia puanzâk chun bang etsak em i ti leh, Greekte leh Gentilete, Judate kikhenna a um ta puai. Chuleh Pathian leh mihing kâl ah kidaidanna chu sukbei ahi tai ti zia tak chun mu thei dingin a um a. Linte haw a hung kiling a, thuthung lui ah mithiangthote haw thawkitna a la tung a, dakkal 3 sung thimpi a la zing ahi ti Mathai bung 27 châng 45 lam haw kha i sim leh i mu ahi. Pathian cha ahina, thilmak thil thupite haw hung tung ah, a kiang ah um a khendentu sepai hotute'n le, zia zat hi vang chu Pathian chapa chu hi ngei na, Pathian ngei ahina a mudaw theina ding un zia gual thilte haw chu a la tung ahi. I lam chu le gen thei tampi um ahi, hilele tun tâk ah hin i gen nopte haw chu i vak gen suk a. Cross a thi ding kuan ah Jesu thugente hi i et ahi chun, a masa pathumte ah hin midang a ngaikhawkna a kimu. Migilo, bang i ti diam ah, migilote leh ama khendente haw â ding ah chun a la dot piak a, Hepa, ngaidam in, a thil hiu hi a helo ahi, a ti. Tuni nang la gitlona, la thil hi leh hetlo, gitlo la hi lam la kihetlona la thilbawlte le ngaidam dingin a hung dot piak ahi ti le hetmil lo ding ahi. A panina ding ah chun, migucha suammang kisikpa a ngaikhawkna i mu. Migucha suammangpa a thi ding kuan ah chun, ei he zing in, a vak ti mai ah khan, bang a gen e, ti tak zet in ka hil la hi, tuni hin Paradis ah ka kiang ah um ding la hi, a la ti piak kit a. Chuleh, taksa dan ah a nu leh a nungzui a hepi Johan, amaute kihepi ah kienkol dingin a vak zilsak a. Suapite, Khristian piangthak cha, ei tatdawna mute kihepi ding, kiza ding ahina i mu kit a. A palina a gen chu bang a hem i ti leh, a lailung pen ah hin a pa tawh ama kâl thu a gen a, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, a ti. Bang ziak a hem? Suapite, Pathian hing leh thiangtho chun gitlona a mu nuam pua, a mu thei pua. Habakuk ziakin i lam u, gitlona mu theilo, mu nuamlo Pathian ahi ziakin, suapite, Pathian tawh, Pa Pathian tawh Chapa Pathian chu hun chomcha nang leh kei ziakin a la kikhen uh ahi. Zia chu nang leh kei kumtuang ah Pathian tawh i um khawm theina ding ahi. Gitlona mu theilo ahina chu Habakuk bung 1-na châng 13-na'n a gen a, Thil phalo en dingin la mitte a thiangtho talua hen; thil phalo bawlte chu la en thei, la en pei puai. Bang ziak ah mi dawha thukte la ngai thei ah, amau sâng ah diktat zawte a valzaw tak uh leh thipsan hiat hiat la hem? A bul lam ah, Thil phalo en dingin la mitte a thiangtho talua hen; thil phalo bawlte chu la en thei, la en pei puai, a ti. Nang leh kei gitlona, thil phalo i bawlte haw zosia pua cross ah i Lalpa Jesu Khrista chu a thi lai in Pathian hing leh thiangtho chun a en theilo ahi. A nusia ta. Zia chun a kiko a, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, a la ti. Tuni'n nang leh kei gitlona ziak ah Pathian tawh kikhen dingte, cross ah Jesu Khrista'n a man a piak tâk ziak ah um khawm thei, chêng khawm thei i, i kihetmil lo ding ahi. A tawpna lam pathumte ah hin ama leh ama â ding a hung kidot a. A taksa, taksa mihiam ah um ahi ziakin a dang a hung châk ta, Ka dang a châk hi, a hung ti. Chuleh, a ban ah chun a hinna a kichai tai, a hung ti. A hinna a kichaina, lei taksa hinna a kichaina, bukim tak ah gitlo man thina a piakna a kichai tai, a tina i mu. Chuleh a tawpna chun, a thagau, He Pa, la khut in ka thagau ka hung vopsak hi, a tina ahi. A thagau â dingin a la pauchap ahi. Tunin zia cross ah i Lalpa Jesu Khrista thugen pasagi i gente lak ah kipat ah hin, eima chiat kei ah, taksa le thagau le malsawmna i don u, i hinkhua Pathian naisemna leh Pathian doi lam ah i matnau ahi theina dingin a thu i gen thâkteu chu Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, ka kipâk e. Zo ing ka.